Nangaigu ĩgü daxãcüne. Nangaigu. Nangaigu daxãcüne. Nangaigu, perdão, né? Nangaigu daa Bigode arü, niñuxãtaã nixĩ, nangaigu. Bigode arü. Nangaigu ĩgü. Tanacua̱x tacü ngupetüxü̃. Nangaigu ĩgü. Tacua̱x ngürü marü. Ngürüãchi marü nangaigu, ñu̱xũchi tona. Rü ñu̱xma ga cana grupogü ñaã rü yáuanewa cana. Rü ñu̱xmachi tanangupetü ñaã acidente cana ngupetüxü̃. Rü nuã o̱xi Lucimar türewa. Rü ngẽma norü üwa ñaã cana ĩne wüxi duü̃xü̃ dauxchirüxü̃ iwe̱xü̃wa ñaã cana. Rü ngẽxma nixĩ nangaigu daa balearu ca bexna wüxi naĩ íra, íramarechirex i naĩ ca namaã narüyaataxü̃ rü ñu̱xmachi nüma rü poragu nanaxüama ñaã cana ngẽãta nacü. Nangaigu ñaã cana notürü tauxü̃ tacua̱x nixĩ ñuxãca̱x i nangaigu ñaã cana rü ngẽma nixĩ chadawe nixĩ chane yema cana taxãgü rü toxü̃gü nixĩ i vídeowa tango̱xgüxü̃ yema nixĩ taxãgüxü̃ ñaã cana rü chauxü̃tama nixĩ nangupetüxü̃. Rü ngẽxguma rü nixĩ chadau rü ngẽma ta nixĩ oxãchi ñaã cana nabalearu wüxicana chaxã ñanagürü cüraü̃ notürü poraguchirex nixĩ ñaã ñaã cana notürü nixĩ poragu ñaxü̃ rü ngẽma nixĩ taĩãchi cüraü̃ ñamachi taxacü tu ñaxü̃rüxü̃ cüraü̃ nixĩãchi wüxicana nügü ngẽma tawema ñaxtüwa naxũ ñaã cana rü wüxi ngẽxma nangu rü ngẽmaãcü nangupetü ñaã acidente. Rü tauxü̃ tacua̱x nixĩ ñuxãca̱x i ura na alguns nangẽxma i problema nüxü̃ ya taenegü ñaã cana notürü taumacü ñuxãrü. Chauxca̱x chi ngẽma nixĩ naĩmaã narüyaataxü̃ rü ngẽãcü nügü nixĩ ĩxü̃ wüxi acidente ñaã cana ngupetüxü̃chi. Marü name cana chamücügü rü ngẽmaãcü nangupetü nuã Campo Alegrewa ñaã cana, dia 24 de abril de quinta-feirawa ñaã cana ñaã nangupetü ñaã acidente ñaã cana nuã taenee Bigode nanegü ca taxre norü bucü ca nügü amacügü ca ñaã naca norü puracütanagü ta ñaã nixĩ ngaigu wüxigü ñaã cana bexna cha norü puracütanüma noxẽ yema ta ínamu ñaã cana fibra óticamaã puracüexü̃ ñaã cana chamücügü nacarüxü̃ ñaã nuã tanagü ñaã cana ngẽxguma ngẽma nixĩ naĩ puracüwa rü ñaã namugü ñaã cana rü ngẽma pexna charümoxẽẽchi ñaã cana chamücügü rü moxẽgüchi cana ngürüãchi texé dúvidagu ñaã vídeowa ñaã cana rü ngẽmaãcü nangupetü chauxü̃tama ñaã cana. Grupogü, balearuwa i nagüegücü chanampe un. Nuã marü cudau ningextá i nangupetü, irmão, nuã comunidade de Campo Alegrewa ta i nangupetü nuã Lucimar türewa, marü icua̱x, ñaã bairro Florestalwa nixĩ nangupetü rü ngẽma pegu chixüãchi cana chamücügü rü moxẽgüchi cana nuã taxacü Lucimar türewa i nangupetü bairro Florestalwa naĩchi narü türewa. Petaãẽtanücüü, pedexatanücüü, perü áudio nuã pemugütanücüü, vídeo importante nuã penamu rü ñu̱xũchi ngúxgüchiga rü yigüma taxãmücügü ñaã cana ngẽma pexna charümoxẽẽchi rü yexeraãcü peporaetanücüü rü ñaã titaãẽtanücüü ñaã torü grupowa rü tüxna pexu ya cumücü rü tüxna cuxu ya curü noxẽ rü curü o̱xi rü curü texé rü tüxna cuxu rü nuã cuga rü quidea ñaã torü grupowa rü ñaã ta nixĩ wüxi cana chamücügü rü ñaã pexna charümoxẽ rü sempre ñaã tataãẽgü rü tixĩxãwa̱xtanücü torü grupowa rü ngẽma nixĩ pexna charümoxẽ rü moxẽgüchi cana ñuxre ouvintegü. Ticuna, Mini DJ e J R Produções. Kwai, seu app de vídeos curtos.